Hello, mipite ho, avelin kahin lemkit uvin. Tukal a chu video chomkhat kahung dangin neina hethem uvin lang. Tukal a chu kadammo to ahilouleh thil neo neo va kiboi to hileh ni khat khat dang a hi hin koi jing ding kati ahin, ahinlah kahin jou pon, neina hethem uvin lang. Tuni a video hi, video amasa ho a chu comment a question hin mi kah lah a khat le ni chun ahin dongin, ajeh chu alungdong jong chu in um thou vo hiding ahin, ahilouleh inbox dunga jong ahin dong um soso vin. Von hi mi ijat in nakhui u ham, nachanga nakhui ham, ahilouleh mi ijat in nakhui uva, hitia hi von tamtah tah nahin koi jing thei u ham, lhakhat mong mong a hi von ijat nakhui doh ji ham ti ho question tampi tah ahung jin, hichu hi kahin vetsah nom u ahin. Von hi kachangin kakhui poi, mi thum kahi uvin, amasa a jong chu kana sei kha ahileh kilom in, ahivanga chun kana hechen tapoi, mi thum in kakhui u ahin, tia hi asun ajan a natong louva kakhui u ahi e ti chu kahin sei ahin, abangin ai khat le tua Delhi a um akihi jeh a hi khat khat chun natoh toh tia von khui hi phat ong nei kah kah le akhui, nakhui ham ti ho jong chu eihin dong ji uvin, keiho hin nadang vang katong pouvin, call center ho ahilouleh ti thil dang dang a na ho hi imacha katong tapouvin, chua von hi full time job ti ding ahi jengin, hitia hi kakhui jing u ahin, thil dang imacha chu kabol pouvin, von khui bou a hi kakimanchah u ahi ti chu kahin sei ahin, tua hin koi koi in iti kakhui uva, ipi ti von hi, hijat jat hi kahin khui ji u ham ti chu ana vekhom u hite o. Amasapen a dingin tuni a hi keihin khotkhui kahin bol, ka khotkhui kabol ding ahin, ka khot kabol ding ho chu kahin vetsah uving tin. Chute chu hi, chulai amasa a kasei banga chun ka in u hi in aneo chakhan hi jeh a hi chulai lupna chunga hi khotkhui abol penpen in lupna chunga hi kakhui ji u ahin, pon hi ni kapha ji u ahin, achuti louva hileh von ho hi anen jin, pon be, eima bedsheet pen kho hi ahileh hithei ji lou hijeh a chunga hi khat kapha ji uva, hichu hi, tua hi khotkhui bol ding ahin, chu hi na, chu ahin. Aban le amasa kasei banga chu machine ni kakoi u ahin, khotkhui cha ahin, chua hi von akikhuisa ho. Chu hi akikhuisa ho ahin. Ban le chulai a hi kichep ji, chulai a hi kache ji u ahin. Tua jong hi akichep ban aumin. Chu. Ka o jong hi hung kija chen lou maithei, tua jeh chu machine gin toh itoh hung hi ahileh khat maithei hin chi. Asoh lou, akikhui chai lou lai na, chi an, anung lang seh seh ho hitia kikhui ahin. Hichu hi iron ho ta ban bol be ding ahin. Aban le, chua hi khotna ga khui ding, khotkhui akichai lou lai ho chua hi kakoi ji u ahin, akichai ding chu langa kakoi ji u ahin. Chulai a kang khui lungdon maithei u ahin, gown ahin, wedding gown. Akoina full a ikhatna kibol le chu anen, akang hi aneh bei jeh a chu hitia hi kakhai u ahin, kichai jep lou lai na. Chu kho ahin. Ka in u hi aneo a, um no a kano jing jing hi ka in u hi aneo dan dan hi ban le chulai a hi pon a, chu hi suit ho a tam kikhui jeh a chu chi avom pa hi roll a kakila u ahin. Chi ahin. Chulai ho a jong pon than kakoi u chap jing ji didi a chulai didi hi. Mu leu chu nalungdon maithei hin abon a hi lace ho khat ho thil jouse ahin. Abon a hi pon khui ding ngen ngen. Tia hi um thei um mo a kium jing ahin. Room len pita jong kikila jou lou che ahi ti chu kahin sei ahin. Abana chulai a hi machine khat kakoi uvin. Chingpi ahin. Kei amasa chu video a jao dinga kathah jou louvin tuni guhthima kahin la. Guhthima ka hin la hi, che a hin. Chilai a hi machine khat uma, cha jong hi kikhui ji. A ban teng le chilanga hi, kei chunga chatnu a hin. Ama vang hi alim do dida va le nung langa panin hin kap tangin. Cha jong machine khat uma, machine kom chana chu chilai a hi pon, pitai a kichen a chu uma, che hin a ban le chu si siang ko chap ji. Tu Christmas kon hi ja hi phat momo um lo ti ja hi pon. Chilai a ka koi ho jong koi ta ho chap that la ka koi jing uva hi Christmas ho hung kichai ting le he tup ding an. I he tup jong le a noi lang khat i la a hi le nen le le ti a hi in. Chi chu a hi in. Chi chu a hi in, a von hi ka changa ka khui a hi poi, mi thum ka kitho uve ti chu ka hin sei a hi in. A ban le ke ho thum la a hi, chi brand kiti le ke ho te ka hin kihap jeu nau chong lo jem kiti khu ke ka chunga chat nu a hi in. Ama hin von a hin khui pat na hi 2017 hong hi ti ta. Hi thu a pana khong kipan a hi in, a ban le them kha ka ga sei be nom chu a hi a hi le, ama hin ka hung din tho ta na nei ne he them uvin lang toto na ga kisep le le de chu boi ja chu ka hung din tho a hi in. Ama hin von a hin khui hi, ama hin training ana la, ana ho hi ga kisei le. Meilhei koma jong a la, Naga ho koma jong a la, a ban le eimi koma jong mun tina a hin la a hi in. A ban le ama hin 2019 ham 20 ham a chu ama training center ama noia ana kihon a hi in. Hi chu a hin a he sa jong i um mai thei u, a he lo jong i um mai thei u, chi ti ja chu them khat details a chu ka hin sei a hi in. 2017 ti ho a pana chu von a hin khui pana, tu chan hi, hi ti a hi a hin khui jing a hi in. Chingpi to keini hi a hi a hi le, ka kithopi hon a hi in, keini momo nga pana chu a hi po e ti chu ka hin sei a hi in, mi tampi in. A mena kei khuidan a hi lo le, iti na min a chom hi a, na te nga khu a chom ham ti ho jong a hin dong ji uvin. Hi chu chu ka hin hil chet nom pai pai a hi in. Von chi te nga um pen khu kei hi lo va, kei chunga nu ka u, kei chung chatna nu a hin ama min a hi e ti chu ka hin sei a hi in. A zo ting le na min kikoi in ti ho a hi lo le, na min khat hi a, a hi lo le cha khui pi da hi chi chi na bol ham ti ho, a hin dong ho zo se ding a chu ka hin sei a hi in. Hi chan chu hi in tin, ka ga sei nom chu, i mat, i ga gel a hi le, hi chi po po a hi sei ti jong chu i khat mai thei a hin la bang inbox a jong ei hin ha do uvin, iti momong von na khui a, hi ti a hi pha se le, hi ja ja hi nei khat ham a hi lo le, mi chom koma na la a son ham, mi chom ma ti man lhoma khu na la a nangin na zo son ham hi ti a ei hin dong jong mi pha be ba umin hi ti ja chu, na ho, hi chi ho zo si chu, a mi chang cha, i sei a hi jong le chun, a bang kom i don bun hei jong ana um ji in hi ti hi ja chu, hi chi video hi ka hin sem a hi in. Von khui hi mi khat se se in ka khui po vin, mi thum ka kitho u he ti chu ka hin sei a hi in, a ban le von hi ti a pha se a, von 20, 30 a hi lo le 10 ti ho video ka hin sem a, ka hin koi ji ho khu a lungdong jong tampi in a um uvin hi chi ho khu mi chom koma ka la a son u a hi lo le mi chom ka khui sa u a hi po in, ke ho thum hi ti a hi ka kitho uva na dang call center ho a hi lo le mun dang a na tong lo va hi chi hi full time job ma ka man uva hi, a hi in, ka i piang chu ka sem ka sei chop hen. Na dang tong lo va hi chi se se ka boipi ji uva, a ban le mi khat se se hi lo mi thum ka kitho ji uva hi ti a hi, von a pun pun a ka hin thot do zo u he, mi chom kom in ka la son po ve ti chu a chaina ke a ka hin sei a hi in. Hi chi video ka hin sem hi thil khat ong ka sei nom a hi in, ka sei nom chu i ma dang a hi po in, mi khat le ni a gel khel u um uvin, sum ma tu a, von i khui chai ting le von i thot masanga khu sum ho a hin payment hin bol masa uvin, chuti lo le ka hin thot thei lo diu he ti ho i sei a hi le mi kim khat a gel khel ta ta i um uvin, nei tahsan lo u ham, a le nei ginmo ham sum ka hin thot lo ding a ti a, lung nom mo jong mi khat le ni i um ji uvin, hi chi hi hil chi na neo cha ka hin nei nom in, ka hin sei ding hi mi ga Hiti social media a mi jumso na le iti sei da, mi ga sosal na a kahin sei vang ahipoin, keiho a clarification ti ding ham, mi khat le ni in payment bol louva thil ka thot ji pouve iti ahile, agel khel khat le ni um ji uva chu kahin sei ding ahin. Keiho jong hin masanga hin hitia hin kana bol ji pouvin, ajeh chu hijong ei le ei kikah tia chu mi jouse hi tahsanna kana nei uvin, thil hi ka thot ji u, amaho alhun teng le hitia chu sum ihin thot nu ti ho a kho kana bol ji u ahin, ahinla mi, ei lunggel toh mi chu ana kibang ji pon, sum hi ka sei khel lou le, 30, 40 chil lang hi, tia hi sum mu louva ka um u ahi tan, atu masanga jong chun a umin, hijong le hichu chu ami ho chu sei pong katin, mi jouse ahet chu kati pon, mi khat le ni chu hinge akitah chu itam, atam jo akitah i um uvin, thil alhun teng le sum hin thot chet chet mi tampi i um uvin, Ahinla ka ala a khat le ni tia wholesale a la ahilou le eima own a dinga, ajeh chu von hi i thot teng le anem pen a mi khat khun 4000, 5000 mi man a thot ha jeh a, hoi ti ho a akithot jong a um jin, mi khat le ni jeh a chu jong chu hitia chu ka bol u ahi pon, ahinla thil hi akichih chet chet na i um le apha e, khonung teng le ei dinga jong, mi dinga jong aboi louna ding ti jeh a chu payment hin bol masa uvin, payment ka bol louva ahile kahin thot thei lou diu ahi kahin ti ji u ahin. Hichu chu neina het them ding uvin kahung tauvin. Masanga ka sei bang chu kana bol, masanga chun wholesale a la ho hihen lang ipi hijong le amahon thil akijoh lhah teng u le ti dam, customer ho in amaho koma chu akila uva, sum an pe teng u le bou khun amahon keiho koma payment in pe bep ji u ahin. Hitia jong chu kana bol ji uvin, ahinla sei banga chu i gel lou lam beh a mi khat le ni chu akitah lou jong chu hi ponte, amahon jong boina chu anei u hi ding ahin, ahinla boina nei iti le mi jouse chu kiboi cheh ahin na, ajeh chu keihon jong chulai a hi lal tah le genthei tah a thil na dang, kahin sei banga chu na adang tong louva, hiche von khuina seh seh a hi Delhi muna kimangcha kahi ji uva hi, keiho dinga jong chu ama khat le ni chun ihin pe louva ahi teng le ei jong chu ina toh ahilou le, chulanga rent fee pe ding ahilou le, kimanchahna ding sum chu lut mama jin, hichu hoi kahung kiboi kha ji uvin, aban le von ho, pon than ho, la be lou, la be hung ngai ji ahilou le, pon jem ho, pon jem jong hi in langa pat na kila hi kit ji jeh ahi. Sum chena ding atam ji mama in, income seh seh, ahung lut ding seh seh gel ahile chun, hiche mi khat le ni in sum ei that pe jong le ti dam, ei pe da jong le ima boi poi ti jong chu agel i um mai thei u ahin, ahinla ka sei banga chu na dong tang louva, mi thum jen jen chulai a Delhi muna, chi pon khui seh seh a kimangcha kahi ji uva hin, aha mama in, hiti hi jeh a chu tua hi akichih cheh a i um le apha e, ei dinga jong boi lou, mi dinga jong kitona tia chu payment hin bol masa uvin kati ji u ahin, nangho ka tahsan lou ji u ahilou le, nangho ka son lou ji u ahi pon, masanga, masanga hon ana bol man uva chu, tu a thah a hon abol ding ahi tina jong chu ahi pon, ahinla ka sei banga chu, thil hi achat chat na i bol ahile, khonung chana akichi sot thei in, hiti jeh a chu kahin sei ahin. Hiche payment bol lou ahilou le, sum i khat lou um poi ti ho hi mi ka sosal na ahilou le, social media a hiche ho po hi sei angai poi, jong i ti mai thei u ahin, i gel mai thei u ahin, ahinla ka sei banga chu, mi khat le ni in sum hin thot masa o, ban teng le thil kahin thot pe ding u ahi, i ti ahile agel khel i um kha ji uva chu, clarification ti dam hilchetna neocha kahin pe ahin, tua pat ni neina hethem uvin lang, nangho ka tahsan lou ji u le ka son lou ji u ahi pon, thil hi akichih cheh a i um le, aban le keiho hi mi khat le ni, mi i chang eima own private na kibol ahilou phat in, keiho kikah a jong hi ucha momong kihi le chun gel khat ahin, ucha momong jong chu kahi pouvin na, hiti jeh a chu hiche ho hi akichih chat chat na i um ahile apha e tia chu hilchetna neocha kahin nei ahin, ka sei khel ahilou le nangho ngaima thei kahin seidoh um kha ahi jong le, neina he, ngaidam uvin lang, tuni a video kahin semna hichan hi hitan tin, aban video lang teng le ana kimuto kit tau hite.